La ga yua no ye ma lo thain che dong thain, Phu Kơ Chong Thi pau no si lo sai. Phu Kơ Chong Thi de, ta mo su, a mo tơ, ga mưng ai, a kau lơ, o dai de, a kau lơ, a nai ning si ye no si lo sai. Li chon na song thain nong blong no sai. Tha bue de ong cha pa lơ ba Phu Kơ Chong Thi, o a ga ma si lo sai. Chong bu no, ye ma ge thain, lo thain nong thain Phu Kơ Chong Thi pau no no lo. Ye chong mong da wa no, ye ma teng ong chu wi, pau de la, pau long ta me de di pha no ne. Chong bu no tha bue de ge ong cha pa lơ we da Phu Kơ Chong Thi ku chong no, ye ge thain teng thong thain Phu Kơ Chong Thi lơ blong do no lo. A yua no, lo a lo sa li ma li, lơ pau no si lo. Kơ Chong Thi no ta, de blai blong wa de, de a mo de, de a pha de no ta. Ge thain o thain we da thong, a di gai no. Lơ ning, lơ ning, lơ song, lơ song no ta. O we da su su mo mo do lo, de tham la khu de no ne. I mai do de la tham la khu no, lơ Kơ Chong Thi phong khu no. Mai la no a cha khlain che di. Lơ Kơ Chong Thi phong khu no. A sa. Kain kong we da no lo, la no bo di. Mai a cha khlain no o we da che che lo de Kơ Chong Thi no ne. O we da lơ song, lơ song, lơ song, lơ song. Kơ Chong Thi ge thain o ye no. Mai thong we da. Li song thong pau no ta. Ba cha lơ tham la a khu no. A lo thong we da si. Me tu le, a ba no le tu. A yu du na ye ba ta thain ya. Me ye ma thain ya. Pha da ho le. Kơ Chong Thi no lo thong we da si. Na ge ba na thain la ba me si le tu. Ư, ye thain la ba wa na tu. Me na si thain sa ye no thi, ye ge kha no ye ge de ye thi ye phle mo. Ye thi ye phle no ne bi ye pha da mo. Ư, Kơ Chong Thi no, ơ ya, i ba thain sa no, ko jai bu du ma thain sa da ơ ya. A ba thain sa, de lu ta wang thong jai bu du no, ha de khlok da si mo. A yu du de ye ge thain ta wang song do. Ye ba yu thu kwa thu ye mong ye pha mo. Da song da de mong ma de pha mo. Ơ ya du, na si thain sa ye i ga thong ye yu nai ye ba la blong jai bu du no. Ye no, ye ma thain ka da lo mo. Ư, i mai bi no du no, ke ho jai bu du no, ma li sa da we na ya. Thong no, Kơ Chong Thi no, lo thong we da blai blong wa si, pu kwa, na ma li sa cho lo we. Ơ, cho, ye ma pia sa na khain si mo lo. Ơ ya, ne li pia jai bu du no. Kơ Chong Thi no, ge thain ne le gai pha no da. Mo, pa, a no le, pu cho. A yu du me, tham la khu la ga yu me. A we thain la, si la ba wa mo, a yu du no, ye ma li sa no, thi ho ke hu. Ư, pu cho li sa ya, a ba no mai wa, pha lo we. Li sa bla no, li sa gi ho, pa. Thong no la blong no ta. O thain we da, ke ga lo. Pa, Kơ Chong Thi a mo de pha no, o pho mi gong, si lo pa, o pho cho no, che ma. De pa tu da hoi, de sơ hing chu, de sơ su su a pa ong phoi da mai, de mai da ong we da pu khua no mo. La nong bo di le a pu khua no, ong we da sơ su su no sơ no le che bu du no. Sơ lơ khe da sơ su lo. Mai ne le a mo pa de no, ong we da sơ su su de le ya de lo mo, blai blong wa de no, tham la khu de no mo. Thong no ong shu ong we da mi de wong le blong no da. O thain we da le cha phong ke o no. Ke yu no, tu e, Kơ Chong Thi no lo da. Yu du ma thain sa na no ko ya, ma thain sa de khong da lo. Mung mi thơ ma ke thain lo mo. Ơ ya, tu. Thong no no da, tham la khu no, pa u yon de thơ no. We chang o khu Kơ Chong Thi le gai mi ya lo. Thong no, we tu e, yu ma o khu na thu yu lo ho lo, na ti pin da yu gong che bu du ge. Na le yu ya, ơ ya. Ba chai no de le, phu cha bai no, ku tu ni da phu khua mo. Phu khua, phu khua, a no le pa. Sha lo chu e sa khlai o bla, phu cho. No le bu pa. Cha la, sai thơ wa thơ, gi sai gi pha de di pha. O la no le, ku du mai la song kla di, ma gi ni ha ke we lo. La nong bo di cha la, yong tu ta na de di yo. O la no thong. Hơ gong nai yu di, ma gi ma wa hơ oi lo, phu cho. Yu no, pha ma ong ma lo, na cha khlain bi no tu lo. Na li no, li gi ha, bo phu cho. Ơ ya pa, a ba ka to, du du li li, tha ba no, lo o si wa mo, a ka to i da ya bo, phu cho. Ha phu khua o la ga lo, ha la ka to, du du a che bu du no, ha cha ka to de di le pha yu no, ha ma li da long kho le bo. Ơ ya pa. La nong bo di ka to, a la khi ya, pa ka to a na ti si ti o le long khai. Pu cho, pa no o ma la no cha khlain bi nong du lo. Cha la, sai thơ wa thơ gi de, gi sai de di la pha, o la no la, ku du mai la song kla di, ma gi ni hơ lo. I mai do la, yong tu ta na no, o la no thong gong nai di, ma gi ni hơ, ma wa ni hơ o no, blong i, pu cho, o ki la ta tai no i khơ go pa. Thong no no ta, ka chong thi no pa, u yong wei da de thơ pa, du cho wei da de nu thơ no ta, pa. Pu kwa cho, blai blong wa, wong ya cho lo e. Wong ya zi ya. Ơ ya, a yu du no. Mai la no ha li cha le yai wa di, ai yo no cho. Ma ba chui chai no thi mo. Ka chong thi no ba wei da chai pa blong. Thong no ku wei da pha zi pa mo, ge thai o la chai mi ya ni o. Ma ba thai na ti ya lo. Thong no a mong dai pha no thai pha ke lưi chai mi ya no. Ba wei da mong pha no da. Yo pu kwa ma li sa yo phlai yo no. Yong tu na no phong phlai ba la wei. Chu pha wei da pu kwa gong bi nong du zi thong no no da. Ka chong thi no pa he ma li lo ho. Ơ ya, ơ ya pu cho li a gi ho. No chai wei da la ho mi ya no. A tham la khu no. Wong ya tu a wong ya. A yu du li lo ya. A li lo ya. Thi kha no li pho na. Li pha wei da ta wong, wa long ku la ku no ta. I mai do la tham la khu la ga no. A phle bo ye chi no. O tho ku du mai la tong kla. La kai no lo. O khu wei da cha la mo. A di kli pla no. A di thai. A di thai pa ko thai na. Thong ku du mai la la bai no mo. Ku mai la la bai no. Thong no no ta. Da chuong wei da le a yai no, pua, a cha la no wei si ya wei da lo mo. Thi kha no da. Ma wei da be do pla si ya do mo. O wei da cha u no. Fip, fip. Thong no a cha la no ge de no. O, ye phlai yo, o thoi cha la pa hi lo mo. Thong ka chong thi de ge no, cho mo wei da be do thu ku li ku de lo ge. La pa te no mai. Ka chong thi no ong cha zi, tu yu no, ha ma ba thai nong ku mo lo. Ha nong ku lo ku i pha chai bu du no, na thai da ke lo ho. Ha no, ha ma li ta no le ya no, kha o le i mo. Tu, a ba lo. Thong no na ta, wang wei da ku pha no. Ka chong thi de blai blong wa no, chai wei da le, mi ya no lo. A zi chai, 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 chai no da, wang ku ga la ka, thong khlai ba du khong thai no. Yuan wei da long khai tham la khu la ga tho da le. No, wei yo. A no le pu ga. U tham la khu la ga me de ho lo. Ka chong thi no klu long khai. U na. Thong da le na pu ga. Ê, cho ê. Phlai yo a cha ka o mo le. Ka chong thi no cho wei da zi. Ta pao mo loi cha khlai thi cha lo mo. Ba ya le, sai thơ ba thơ gi ti gi pha de ti li pha. O la no de le, ku du mai la phong kla di. Ma gi ni hơ lo. I mai do la yong tu ta na yo. O la no thong gong nai yo di. Ma gi ni hơ i mo cha yo. Ơ ya pu kwa. A yo no. Ha li le ya le i. Ha ma thang ka da lo pu kwa. He li le ya da chai bu du no. A ba. Pai wa le i mo. Thong no de. Ka chong thi de ma ge thai no da a. Tham la la pa no. O kơ o lơ da tham la la pa no. A ne phlon da di. He loi da. Dim li ho le. A yu du no, ha wai na dik khlai a. Pua tham la khu non nai zi na. Tu, tu. Na ma long na wai khong kha khlai dai ti le. Ba chai no de la na wai yu no, mai wai da, ke li wai tham la. La nai chi la ya ya. A yu du no ke. Bi du hong mo du na ti ma ma. Na ti la ma wa che bu du no. Na ti ning a ma ti a kli lo. Tham la no lo thong bi nong du no da. Ka chong thi no ge thong wei da tham la cha khlai bi nong du no da. Ka chong thi no lo thong wei da zi. Cha la thui di yo. Ha bu a cha no sa pha che bu du no. Long pha la no de ha. No sa nai di sa no ha e. Pa me le ha ma nai sa kai kong yo ha bu long cha sa song di. La long pha de ha lam lai la sa dai lo sa no cha kha la ya mo. Thong no no da a pa. Tu tu cha kha cha ta sa mai ta de di pha o ki long khai ya. Ba chai no de la. Ye wei da yu no le cha ba da no ye ma ba ma lo. Ơ ya tu. Ih, mai bi no tu chai bu du, ge a tham la khu no lo thong wei da thi ple mo na. Ge su lo wei da. De a thi ple pa no su no a, tu a du ta me chal ba bu. De su wei da thi ka no a, ka chong thi no. Phu khua i, phu le cho khleu thi ka no de. Blai blong wa no phu le ka chong thi khleu no a. Lu na de ki pha du du no, mo tu thao ki lo ya. De ka chong thi no ke yo ki no phu ta lai wei lo thi ka no. De phu ta lai ga la ka no da. Lo thong wei da ba, phu khua i, a yu no thong o lu khleu ki khleu tha, chao lo e, cha me, mai la bai no khleu a ma ji lo. Ne phlo da le ki ho, cho ka to na gong lo, cho kli phong yu no me, cho ta me di kli me i. A yu no, thong lu khleu ki ho, phu khua. Cho thong no lo blong no da. Blai blong wa no chang u no thong wei da lơ khleu ki lo. De thong khleu ki no de tham la no ge thong ji lo, de ge thong no da ta ka chong thi lơ ga lo mo. Thong no lo blong no da de tham la ge su no ka chong thi no su wei da a, ai ta lơ wei da ai thi lơ du lo thi ka no. Ai thi lơ ga phlai lu wei da cha la pa no a, nam ba lo la ba. Tham la ye chi no a. Mi mai mai ma phơ lo. Pa phong wei da no ne. Thi khong no de mi mai la phơ no. Tham la a ga ye chi no long ma de pru. Ke ma te. Mi long phai. Thi khlong la le i no lo. Thong no lo blong no da. Me a khu la ga no. Ba chu bo na. Ma te ye la hi. Ma te ye la hi. Tu e ye te bo da wa. A pa tu. Cha la ma ne yo ba khleng la thi lo. Ye lo tha wei cha khleng la thi ji, lu khong thai tong ka. Ha tao chai lo chai bu du, ha tao cha gong no, ha ma ba thau thai lo ya. Thi khong no, ka chong thi no phong ni thai wei da a thi ple do no. Thong khu bong no, tue wei da, tue ni no. Tue wei da khu bong ne khi no, na ba ku la ba wei, tham la khu no. Blai wei da da no lo. Thong no no da, ba chai no da la, a thi ple de di la pha no a. Ka chong thi ai khu bong di mai gi. Ai gơ phơ di mai huai phlua a. Ma mơ nong ga la ba, sa ya lo chai no lo. Thong no no da, wei bu ga, no le cho lo e. A, wong ya lo e, chai da, cho lo e. A yu du no, cho cha khleng o thi lo, cha khleng neng thi cho cha khleng o e lo. Chai lo lo. Thong no no da, blai blong wa no, chai nai wei da la, khleu kong thai no. Pua yu wei da tham la de ti pha, mơ o no, ga le cho ma pa ti le yu no. Ma pa ti de no, cho ti cho lo ba ji e lo. A yu du no, oi bi du, ong kia bi du lo, ha ma neng de ti pha yu. Ti to cha lo o du ha. Thong no no da. Pia nai da. Thơ bu neng a ge thai wei da no lo. Ge thai, ge thai, ge thai pha wei da cha plong la bai. Gong no da. Thong thai wei da la ge no pua. Mong mi no hai lo mai wei da la che ji. A pha no o lu ge pha no ong chai pu ka cho. Li ta bla gong ya lo. Li ta gong ya pa. Pua pa, nong ma lo cha khleng no thi cha na lo. Thi cha pa ti le bo pu cho. A thi cha ya, tham la no thai thu. Mai la la bai no ha, ke da bo e. Cha to kui kui o da me thu ku li ku ba ba chai ba. Chai da de phle mo, phle ong khu lu. Ba no me tham la de ti la pha no, a sa bong de ti la pha ma bao nai da no. Ba no o no ga le ba. Ê, pu cho, mue wei da ya bu pa. Cha ha lo tha wei a ti mo, a ti to chai lo chai bu du na, a ti to cha gong na, a ti ba thơ lo mo, lo tha wei cha khleng o mo. Cha la ya no, ya khleng thi lo pa, ya khleng neng thi e. Ơ ya, ơ ya, pu cho, thong no ge thai, ge thai o, pu cho. Thong no no da, ka chong thi no thai o pai o ta nai wei da la, gai phơ no lo, de blai blong wa no nai. Thai o pai o ta nai la gai phơ no. La nai, la song, la song, pua pai thong wei da la nui no da. Cha phao nai ke o no, pua, pu kai lo, a ma no le cho, a yu du no, chong ba thai ta na lo, lo. A yu pa, mo, no le pu cho. A yu du no, ya lo tha wei ya. Me ye pheu ye mo, ye ma thai sa ye pheu no thei, lo. A yu du no ye thai sa ye no ma ba no sa ni sa a. La nui pa de ye lo ba ji e, pa ye ma ge thai na ye no. La nong bu de o khu ye mo ho. Ba ka to wa pu ka cho. Pa de mo de no ma o khu da wei na. O khu no klak klak lo pu cho. Ơ ya, ơ ya pa. A yu du no, ye ma thai sa da ye phu khua lo ya. Pua cho he lo. Me ha ma thai yu no, ha ma ba chu gũ cha no chen ning che gơ. A chu da ya bo gũ cha o lo mo. Thong no no da, a mo no, bu yo gũ cha o we. A mo no the da, la phong ba no, o ning phong zi gũ cha no. Che mẹ ba thain. O, la phong ba zi mo. Thong no la blong no da. Ka chong thik de no teng we da je thong lain pha no. Ba ba wo no da. Ta thui thang chu de a mo pha no. A di no ge thain thain we da. Ge thain no ta sia no. Ma khua na di mi lian ho le bo. Yu du ma thain ta yi phu khua la ga ni mo ma ta sa. Ơ ya, ơ ya, thain yi ho ma khua. Ka chong thik de blai blong a no che ge thain thain we da no lo. La ta wong phu o we da la phleu zi. Gà mưn oi đa lơ gà, phung kơ lơ no, ong chang tai lo. A wei no ba chang de, sai gà chong no, klơ wei đa bli bli no no ma lo, gà mưn lơ gà no ne. Gà mưn no, a mai mơ wei đa, gà mưn ai no, si lo. Gà mưn ai no, oi de a phung mưn lơ gà. A phung mưn no thong ya la no di. A sat lòng phu ta klơ klơ đài lo. Ba wei lơ ninh mưn no ta. Oi lơ a gei thu mi ya, mong cho gei ku thong chơ o lơ gà zi na. Wei nong mưn ai, wei nong mưn ai. Wei, a ba no le. Mưn na sai o kong đài a loi. Sai du o wei. Mưn na ma no hui kong le, khua. Ma no ye kong huk kong e loi. I o jai bu du no ma la pau ti ke loi. Na ma ba tai sai a bo, bo no ma no lai bo. Ma ye ma ka bu ka u no thi e loi. A yu du no, ka bu ka u jai bu du no, a lu a wei đa. Sai de a loi a, de ha ma nai a do. Ma ka kong bu ma. Mẹ, a pau de no, o zi lo loi, na ba ta no kong de o zi lo. I mẹ bi no de ma no pau loi. Ơ ya, ơ ya, thong no lơ blong no la, gà mưn ai no. Thai bong wei đa, sai no la pau yo lo wei đa. A yu no, mưn ai. Ke ye bu de, gu de gong ho, ye ong cha bu de gong ho, ye mge lu ai na sai hui o loi. A kha kha no, a kha kha yo no, ha de di na đa tai lo ya, loi khua. Mưn. Ơ ya, ơ ya, a ba no mơ i. Mẹ. Ha, o ta wang phleu jai bu du no. Ha, ta gao lu dai che jai bu du no. A ba no ma i loi. Ma i, ma ye no, ye a na tei zi, na tei o de, na tei phu mưn ne nga lo mo. A yu du ma chi khlok phu la khlok phu a mo. Chi khlok phu la khlok phu a no. Ma a de sa no khlok phu zi loi loi. Tai tui de di thong la ba lu đa, chi de mo, thong khơ ni la, hui la ho. Men de la, bu de no ba hui an zi mo. O de bu mo ning ha lo. Ma ong chai de la, si e. Ano ya, ano ya, mưn e, yu no ma thai lo ho, thai gi. Thong no ta. Mo cho la gà no, yu ong wei đa de a sai. La pau no ge, thai wei đa la a gai no lo. La gà mưn ai de a phu mưn no no. A phu mưn no, mai mưn đa sa mo sứ. Ku thong wei đa a phu mưn si. Phu mưn no, a no le mo. A yu du no, mo lo wei. Lo, tong thai no thai mo. Ơ ya, ơ ya mo. Thong no a phu mưn no. Lòng phu ta de a chuông wei đa de, phleu la phleu no li, lòng wei đa la kam la wa. Pa, yơ pia ta ku li li, li lòng, li lòng, li lòng, thong la kam la thai no đa. Che wei đa thai no, lư wei đa hu hui, wong la blong no đa. Ge thai tong thai lo, lư wei đa. Hua, hua, hua no đa. Pa hui bo, na mo e, ye tong thai hui a lo. A yu ru no, ye mli ong lu kui de, ye su de no thai. Mẹ phu mưn no, na mẹ nơ mơ nong ya nong lu kui de phu ta klak klak lo du no. Mẹ nơ che mẹ mơ ba de phu ta bơ. A ha mơ ha sa de lòng phu ta ma la tho de la. Ha ong lu kui wei da ya bơ. Li nong thai mơ, nong ong de thai guang no. Thong no li ong lu kui wei da de a su lo sa mơ su no. Ong lu kui wei da ke ga ke thai no da. Pa de a mu no dong sai ji, cha la sai de di yu no. Na dong jai bu na bang khu jai ma, la dong dong no ne. Ta le le mani la kong kong no. Lòng chong mo do ta thi la cho, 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 cho bi no du mo. A mu no ba le dong sai u khe a mi si. De wei ge thai ge thai, phu mu no ge thai ya, a ge thai ya mo. A yu du no mo lo wei. Nong leh mut thei nong thei ho. Mut dong sai nong thei khu ya dia e. Yu no mut mlong kai o. Awe nong be chai la nong thei le. Ma ge thai dong sai ma thong dong sai di khlai. Me nong li ong lu kui ve ya de. Phla ma yu sai di to oi ma. Ma li a. Thong no mu no long ve da de la kam la thai nong kai ni nong be chai la nong kle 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 kle. Ong la blang no ta. Ge thong ong ge no ong ge to ge khu la lo. Ong ge ong kha de dong sai no pua sai no ni ve da. La kong kong chei zi dong ve da sai ni khlong no nai. Thong no no da de dong sai ong la blang no. Tha bu mo neng a no. Cha mai sai de no dong je bu du no. Awe o de na bang le thi khlong la kha mo no. Thi khlong la kha no. Ong lu shong ve da thi de phu mo thong no tu la. Thi la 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 no mo. Lu ve da ong la blang no da. Tha bu mo neng a no. Ong shong mi la. Ong ve da ong la blang no pa. Ve mo le. A ba no le phu mưn no. Ne, nong ta pah di mo mo. Pua pua, phu mưn no, nong lơ ga lo. Mơi i a, nong wei đa de ta mô de lo chai lo ya, mô de nong nơ pha du ma lo. Ne, mơi ta pah lơ ga ya phu mia du lo. Thong hơ gong du đai thai thơ lơ ni hơ. Mơi ta pah ô du, đa wei đa yơ gong du nơ yơ du a sa mo mo ai ne mo. Ta mong wei đa ya bu, phu mưn no, la nong bu di, pa yu chu da di ha ta wong lo. Mơi mă da thai o no ba dong. Yo le e, a no ya mo. Thong no lo blang no da, o chi no lo thai shong wei đa, ya de a mo no da. O no pa. Phlă bu da khua de no, ge po, na ge chang kui zi. Ge no. Ku ya. Wei ta mo su. Ga mưn ai. Pa mo no o lu ge po yu zi. No. Mo khua de di ge chang kui. Ge chang kui ya lo. Di ge chang kui lơ ga mưn phu mưn lo. Mă ge chang kui, mă ge o song la mo. Ge thong lo đa. Thong no, la blang di ge thong zi lo na. Ge thong thong wei đa la, ge pho no đa. Ba chang lơ ta mo zu no, de mi yo lơ du no, ong lu kui wei đa. Khlaiñ kui wei đa de mi yo hok lơ đa de phlă ti phlă khua wa, de phlă ti phlă khua no khlaiñ wei đa de a mo no. Pa a mo no lo thong wei đa zi, mơi yơ phu mưn no, nge ne lo. Lơ klơ yơ đai wa, lo a gong du phlư a, lo lơ klơ yơ đai wa. Mă khua, di ge chang kui ti zi do lo. Mă mơi ne na phu mưn no, ha yu wei đa, gong pa te ya, du pa te ya. Thong lơ klơ yơ mơi đa. Mơi wei đa ya ne. Ong lu thi di, thong kong phai ni, ong lu be lu phu ta no lo. Mơi bia le ka no. Mơi wei đa ya ne. Di lơ ne, ka mung cha di ge yu ba le. Ong lu thi ya. Ong lu wei đa bi no de mơi gong du phlư a lo. Yơ phu mưn no yu no. Lo đa. Mơi ta mo zu kui, a no le. Mơi khua di, cho di. Mơi nơ ge thai, ge chang kui du ge, khlaiñ kui de hơ no thai zi mo. Khlaiñ de di ke ba le. Hong lu kui de mi yo le ho. Di đa no mă khua. Yơ phu mưn no long phu ta lơ thao đai wa le. Phu ta đai da le. Di ne yơ e. Thong no blang no đa. A di de di pha no o. Ge chang kui phlă mưn no, no ba khlaiñ phlă mưn da che bu du no. A di no khlaiñ wei đa han ble ble, gong no, lơ blang no đa, chang ya thai wei đa lơ, a di ge no lo. Pa cha phong tu i po na. Pa cha lơ ga mưn ai no, yu ong wei đa ku mei de di lơ pha no, ku mei du ba mă la ya zi. Yơ du no, mă ba thong khâu ku mei. Thi nong thi a de, che no, yu wei đa de, đai chot, đai kơ tơ zi mo. Mơi lơ đai kơ tơ ya bu du no, nơ khâu, ku mei thi de, nơ khâu thi de, sing mai pie mo, ha ong cho lo wei đa. Sing mai pie nơ ba khâu wei đa de lơ, đai chot mo. Cha lơ phlă khâu thi de no, phlă yu wei đa de đai. Ung no phlă yu wei đa de la mo. Cha lơ nơ khâu thi la. A gi thao no mơi la no, mơi la o lơ chong nai thao pue de. Yơ no le ha. Lu yơ gong pi ka no yơ gong phlih pla phlih pla zi, yơ no nai phlih pla phlih pla. Cha lơ phlă khâu thi de di yơ no phlă yu wei đa la mo. Mơi lơ đai no yơ no, đai chot mo. Phlă khâu thi de no. Mơi lơ đai kơ tơ ya bu du no. Nơ khâu thi sing pie le. Thong no lơ blang no đa. Ga mưn ai no. Ku thong đa phu mưn zi, phu mưn no. A no le mo, a yu no, ong phong mi ne, phu mưn no. Yua du, mă nai wei ku mei ni mo, mă ku mei du mă oi pha a da. Tho no phu mưn no, ong phong mi si lo, ong phong mi da mu no na ku mei na na na. Ku mei du oi pe to chi lo. Yua du no, de cha yua yo si bi no mă ba thong khâu, tei ku mei no the, la nai o da mă, a pu mu mo o no che no kle la o mơ. Thong no lo blong no da. De phu mưn ong phong mi gong no da, phu mưn no, no le mo. Yua no mo lo e li pia mo khai no thi ho. Li ko le bu mo. Be du o la nai du lo ya, phu mưn no. Thong khâu ku mei ti mo, phu mưn no. Thong khâu ku mei ti mo. No ya bu. Ơ ya mo. Yua no mo li pia da wei no khai ya mo. Ơ ya bu, ơ ya bu. Yua no ong chui mi ong phu mui no. Ong chui mi lo, ong mi ka ka no ho, yua no bong bia de mi no bong. Yua no ha mo li khâu ku mei ti lo mo, phu da bu. Ơ ya mo, tho no tha phu mo neng ka no. Ong wei da mi gong la blong no da, pa ong bơ wei da de ya u bơ no zi. Ong bơ wei da de ya u bơ, cha la ya u bơ de na ba ong bơ ho le. De lu ya bong la mo, cha bong wei da de ya bong la no. Cha ong bơ wei da mo, na ong khu, na ong be du pla ong ka wei da mo, na ong ka de mi no, na ong ne de ya u thi no, la mo mo no. Long chai long mai ke ma te, na ong thu ya chang ya di ka i. Tho no la blong no da, ong bơ wei da, ya la bơ ning bơ zi, tho no. A di ong wei da mi gong no, bong wei da mi bong no, de ya u bơ no. Tha phu mo neng ka no ke, phu mui no, u ya nai pha du no ho, mo lo wei, ơ ya mo. Ơ yua mo, na mo li khâu wei cha no thei le bu. Cha mo o thei e, phu mui no, ba li khâu wei cha mo o thei lo ya, cha la cha mo o thei no. A di yua no, na ong chu ku mei ti no ya, phu da bu de pa a, de pla dong tai gi lo lo, de na dong tai gi lo lo. Ơ ya, ơ ya mo. Tho no la blong no da, tha phu mo neng ka no. U yong wei da de nai pla no li wei da lo. Li, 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 pa thong wei da la, mai la pha no, a yu wei da. A yu wei da, cha mo o a thâu no ne. Da wei da la blong no, khâu ni wei da. Khâu, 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 cha mo o thei no. Khâu ni wei da no, o, nai pha du pha no, la nai pha du zi na. I, i, phu mui no lo zi mo. Mă ha yu zi ma la re a mo lo. A, yu la wei da ya bu phu mui no, tho no la blong no da. Ni ya wei da cha mo o thei no la nai pha du no da. Tha phu mo neng ka no mong me ba long zi a, de mong me ba la blong no. A di no ge thai wei da lo ge thai. Ge thai, ge thai, ge thai, thong wei da la, ge no da. De cha khai long zi lo. Cha khai no, pa cha mo o thei no, ong fi ya wei da. Ong fi ya wei da, ba ba, cha chai, gong la blong no da. Ong kia wei da thong, ge ta la pha no. Ong kia wei da la, ge ta la gong la blong no da, tha phu mo neng ka no, ong pho de ong ge. A di no, ong shong wei da mi lo. Ong shong wei da mi gong la blong no da. Ba chen do de la, a di tha phu mo neng ka no, o mi no thai no da, a mo no. Thu wei da mo no, pha wei da mo, pha, pha, pha. La a phu mo no do. Pua mo la gai phlak ge chang kui le ba no na. Ge chang kui la ba, me phlak la ba di ba no. Lai ka zi, phu mo du la. Mo no na ha lo di, a di la ne o hoi. A no ya mo. Tho no no da, tha phu mo neng ka no. O wei da lo thai je, lo thai je, lo thai je no da. A phu mui no ong cha zi mo, a no lai phu mui no. Mă nơ klong long thei ku mei yo no mo. A pha a blong yo ya thong nai ni no pha lai. A yu du no nơ lo pia lai yo no thei ba le, ya ma thong ni no thei. No je no mă a pa long thei de di pha no mo, mo. Phu mui no, ka la la na phei o kha ya, mo yo no. Ong chu ku mei de na phei mo, yo no, mo mo lo pia da wei na ya, phu mui no. Thei yo no, thei ku mei yo no, pha dei long wei da, thei no, o wei da la chi nai mai, thei wei thei che de no mo. Yo no, bi du la nai yo, phu mui no. Mo de li khâu wei da cha mo o thei no la mai. I ngun do no, ma lai khâu wo, a mong no la mai, lo na. Cha la ma lai khâu wo no, ba ma ni wei da la a mong mo. I ngun do no, de thei kha a wei phu mui no. Thei kha a wei. Thei kha ma lo de, cha la thei kha de no. A wei de no o ba dai mo, a ba lo wei da de a wei lo ya. Chama a wih no bit do a thei lo mo, pho muna. Tho no da, i gung do no, kla ưh phai lo, i gung do de chagi za, i gung do de huai za, i gung do de kha yong la, pho muna. I gung do de tau za wa, i gung do de ai chai thei. I gung do no, na da ya, pho muna, phla ong ti za de no. Phla phơ wih da de, zai wih o cha ya, mo di mo ku ba le, a no zai wih la cha no. Thong yu thơ bue de. Ba chang le zai wih la kha no, me zai wih no le no ye de ya ku mai bai mo. Cha ku wih da me mi pa ya zai wih la kha no phla ong phu la de no. Phla ong phu la ti za de no. Bi du phla me ma khâu du phla ong dai wih da mo. Ơ no thơ bue de i ti ya si ye bu du no. Ye kui lon la comment no thei za a mai. I ung do no de no ge bu mu no. Cha la no ge no. Na anh ta wih shau mo. Ơ no, i gung do no ta a lòng khañ tha no. A wih thong wih da de le khu long khong thai bi du o la nai du lo phu mu no. Mo li thong da. Mo li thong da tong no a thei la lo long pa tai no ya. Na li thong no thong na ba khâu di o ye ba gu lo long no. A thei no o wih da pa tai o wih da la khlơ. Na li thong ta gu no phon nia gung no. Na ge thai chu lo phu mu no. Ơ no cha thei la kha no. Thong yu thơ bue de cha thei la kha no, ye de ye ku mai ba si, ye ku mai la ba no, ti ku mai phơ la chin nai mai no, oi da nai mai mo. Oi da nai mai no, bi du ma khu do lo, phla ong phu la, phla ong ti za de di la kha no, a kha no, phla phơ long oi da sai wih la kha no la mai, i ung do no, de lu khu long khong thai o, oi da a ma di no. A di no a thei la lo long pha du lo. Ơ no cha thei la kha no ne, thơ bue de i ti ya si ye bu du no. Ge ki long la ku mai phơ ni lo sa. Thơ bue de la o ba de khu long de di pha no. Ba do ma da ba no thei cha lo ne. Ơ no, phu mu no, sai ye no pa wih da la chin nai mai na no a bu da bơ. Mo. No mo lo, ơ ya bo, ơ yu du no mo lo. Thong nai ni ya mo lo. Thong la mo o chu ku mo yo ja bu do, mo dong pa ti ja bu do no. Mo ma lo pia no na wa no ya. Ơ ya bo mo. Thong no no da lo thai wih da cha tha pu mo nei ga wo no da. Mo ya wih da la na cha phong ke no. Li khâu wih da tai wih wa wih da lo. Li khâu wih da, li khâu wih da. La nei la nei, la nei la nei ma lai khâu wa a mo de. Li phi ni wih da, ke thai dong wih da, ong lu khañ wih da. Cha mo thei de no ong lu khañ wih da, si kha a wih de, a thei de di mo gi ong lu khañ wih da. Te ni wih da klau phai de di mo gi ong lu khañ wih da. Thong no kha yong la di mo gi ong lu khañ wih da. Cha me tau da wa cha gi de, khuai da de no, la gai phơ de no, pla tau wih da klak le lo mo o lo ya, na bong hu o ba. Ung no de ai chang thei de no na, pla tau wih da la kam lau thai de o lo ya. Thong no la blong no da, li thong khâu ni wih da. Lu cha ong phu la, ti da, cha dong wih da, cha wih la mai no. Thong khâu ni wih da wo no da. Wa di chang khâu di mo mo no. Ba mai wih da la nuôi bơ zi na, tha bu mu ning a no. Thong no no da, ge thai ong lu ong wih da gai mi ya no, na ba lo la ba. Ba, o ma na hang tha ba na. O thong nai wih da la mai lo. O wih da la mai no, ba thong yai mo, o lu khu long khong thai ong ki wih da la lòng khañ mo. A thei pha du pha du no na. Thong no thong a wih da le cha phong ke ho no da. A phu mu no lo thong mo zi. Mo e me. Chang khâu thei du i cha pai da di ba. O pai yu no ning ba le mo. O pai du, o pai a, phu mu no. A yu du. O pai du, a ba o pai de le, a wih no lo. Ba o pai le, a nuôi ble ba lo. Nai o pai yu no. Mo de ma ba. Dong a tai no thei do lo ya. Ơ ya, mo, thong no la blong no da, a mo no thai tơ ni wih da gu cha no la ta lu. Nai ta lu. Tơ ta lu, wa. Tơ ta lu zi, tơ wih da gu cha no na. Tơ wih da gu cha tơ ta lu no, wa, dong wih da mi pha bo na. Dong wih da mi pha la, phâu pha du pha ba, ba no wa de mi pha la, klok, klok, klok no wa. Phu mu no e, lo da. Thong tai che mo no thei ya. Wa, thong tai wih da mi won la blong no. Ba cha la, mo no khui wih da mi lo. Khui wih da mi de la klai o ja bu du no, khui wih da la klai ba. E mo no pa tu o ja bu du. Khui ong wih da la pa tu ba mo. A me pla khui ong wih da la klok ka chai la long de. Ơ no pla khui ong wih da bi no du mo. Khui ong weda mi no, khui long, khui long, khui long, o ki shu ong weda wong le blong no da. O ki shu ong weda wong le blong no da. Thong la a shu long weda le blong no, pa ma cha weda de ku mei lo. Cha la mi pha le ta lu no lo weda. Na ba cha ku mei thơ pe mo, thơ ta lu cha bu du no, ku mei no khui pe mo. Phong ni weda ku mei khui pe no, te no cha ong weda po no. Mi pha shu long no ne. Cha long, cha long, ku mei khui pe no. Pơ bli weda mo, pơ bli weda wong no. Cha de chi chia weda thu mi pha kla wong le blong no da. Thong no no, o kia weda thơ thong, o kia weda thơ thong cha phong no da. Thong no, li, ong mo, a phu mu li khui ni weda no ku i si, a phu mu no, no le, mo. Yo no long li khui ni, no ku i no thoi yo, yo mi pha i no ha chu ong ke ya mo. Mo, thong no le blong no da. A phu mu no li weda, li, li, li. Wei phia cha, wei phia cha. A no le, lo e, mo mu no. Ta mo ma ma no ku i mo. No mu chu ong cha do a lo e da. Ta mo chu ong cha mo. Ơ ya, ơ ya, thong no le blong no da. Khui ni weda no ku i no thơ phong si. Khui ni weda no ku i thơ phong wong le blong no da. Ge thang weda lo. Ge thang, ge thang. Mo yo lo e da, no ku i. Thong no a mu no phong ni weda phơ pha du no thơ plơ i na. Le plơ no o ki weda le ta lu mo, le plơ no o ki weda le ta lu. Cha la mi pha le ta lu no, ni chu ong thai a thei ye bu du, na ba chu ong weda no ku i no, le phong mo, le ta lu no le phong, le ta lu no le phong mo, ơ no, chu ong weda. Thong phơ pha du phơ no, phơ pha du no thơ plơ. Thong no le blong no da. Ba cha le mi pha chi cha da de, ku mei de ti le pha no. Lưk long weda le phơ phơ wong le blong no da. Chư long thai weda thei no. Thong no. Chư long weda no ku i no pa a phu mu no mo ma ong no ku i kai ba le bo. Ong mo a phu mu no. No o le ga lo du ong ha. Mu no bu ni ya le kai. Da phi ong weda a phu mu no lo. Pa a phu mu no ong no ku i no. Me cham mong le ga i no. Me me long ta pu ta tho si ya le, mu no lo weda bi no tu si na. Thong no le blong no da, chư ong weda phơ phong wong le blong no da, pua phơ phong wong le blong no. Dong thai ke lo, mi pha no ne. Me dong thong thai weda thai no, cha la plơ dong thai de di no, a lu weda phơ thơ chong mo. A we phơ pha du le chong, phơ go le chong, i go no lu phong khu no, phơ phu de yu le chong mo. Thong no, thong thong phao ga la chong no, a di no ba gu thong wei da plong mo. Gu thong wei da plong gu no da la. Phao ga de phao pu di, kla no thong plong a thai no ya, a di ba kwa long che wei da de. A wei khue o la kha, a no, khue la kha. Thong no la plong no da, a mo no. Li khue ni wei da, pa na i no. Khue ni wei da pa na i gu no da, i mai khloi i di chai wei da khloi i a. Ye thai pơ de wei da de phai khla no. Thong no la plong no da, phong ni thong thai wei da, a wei mi pha la phao no ya. Chu wei da mi pha la phao no. Khloi wei da de la tu khu gu la plong no a. U khe mi bo na, u khe mi no teng thai wei da phao ga no. Teng thai wei da phao ga gu la plong no da, gu nai wei da plong, khloi thai wei da a wei khue la khue no ne. Khloi nai wei da khue la khue gu no, lu phong khu no khloi thong thai wei da phao pu de yu. Thong no de pa na i chi cha da de. Phai khla no thì lai pai wei da lo, lai pai de u ga mi de lai pai, u ga mi de lai pai no, lai pai wei da gu la plong no da, lu de phao no, bo ma la no mo. Bo ma la no, lu thai wei da thi. De la phao pu di phong khu no ya. Thong no no da, a sai no lo. Dong wei da la dong, la dong, la dong, la dong no pa, pong ka chai no ni wei da sa phao zi ya. Pu mu no da, ge thai no, mo ong pong ka chai no thei ya. Na ga thao ba le, a mu no da. Phong ni wei da pong ka chai no, di kai ni wei da wang sai la no, de chai ge sa no, kai yong wei da ta, ta, ta. Yo de wei da de thi la chu mo de ji, no ong ui ma, che la pong ka chai bi no du no ne. Dong wei da la neng no sai, neng khlong tha bu mo neng a no ne. Tha phung mo neng a no dong wei da sai neng khlong de, sai ta dong no. Dong wei da gung la blong no da, pa de phlak ye khui sai zie na. Ku na no no mo o ne ya de la mi to lo da. Mi to de ya gie wei mi ya la kong no mo. အခွေဒူစီ အောင်ချဝဲဒၣ်မီးတောင်းတော့နဲ မလဲသၢႆဘျၣ်တဲ့သီလဖါနော် ယိုဒိုင်ထိုင်ဝဲဒၣ်တဲ့ သၢႆ ထုံးအိုဝဲဒၣ် အကျါကျါ။ အဖဒိုဘါဘါတဲ့သီလဖါနော် မ့ၢ်ယိုဒိုင်ထိုင်ဝဲဒၣ် အိုထိုင်ဝဲဒၣ်နော်တၢ် ဆၣ်ဖီန့ၣ်က့ဂီၤ အိုပှဲၢ်ဝဲဒၣ် လၢန့ၣ်န့ၣ်နော်တၢ် ဖုမုၢ်နီၢ်လီၤ နအိုပှဲၢ်ဘျဲၣ်ယီၤ အပှၤအိုပှဲၢ်ဘျဲၣ်ယီၤစ့ၢ်မ့ၢ် အယုၢ်နီၢ်မိၢ်သဲးမၤဘါထီၣ်ဃုထိုင်ဝဲဒၣ် ဆၣ်ထံးအိုလၢခူလူင်ကျါလၢခါ လီၤလီၤဝဲဒၣ် အၢယၤ အၢယၤမိၢ် ထိၣ်နီၣ်လၢဘျီၣ်နီၢ်တၢ်။ ထၢဖုမုၢ်နံၣ်ဂၤနီၢ် ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢဆၣ်ဖီက့ၤအီၤနီၢ် ဂဲၤသးဝံၤဝဲဒၣ်ဒဲးနၢ် ဂၤဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ်နီၢ် လံထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၤ လံထီၣ်ဂၤဖၢၣ်သးနီၢ် ပာ်ဖျော်အီၣ်ကၢ်စ့ၢ် မ့ၢ် နီၢ်မုၢ်အဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဒဲး နဖုမိၢ်သမီၣ်စုသံမလံၤဟီလဲၣ်ဘိ မလံၤထီၣ် ဖိန့ၣ်ကူမ့ၢ်သံနီၢ်ထံမီၢ် အၢယၤ အၢယၤ ထိၣ်နီၣ်လၢဘျီၣ်နီၢ်တၢ် လံထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၤ လံထီၣ် လံထီၣ်ဘီဝဲဒၣ်ဒဲးသံမံၤနီၢ် လံထီၣ်ဂၤလၢကီၢ်နီၢ်ပၢ် ပမိၢ်အံၤ မ့ၢ် ဆၣ်ခူဝံၤလၢဘီမ့ၢ်အိုပှဲၢ်ယုၢ်နီၢ်မိၢ်မး အိုပှဲၢ်မး ပမိၢ်နီၢ် အိုပှဲၢ်ယၤ အိုပှဲၢ်ဆှၢသး ထိၣ်မ့ၢ်ခီၣ်ထံးနီၢ် အိုပှဲၢ်ဝဲဒၣ် အီဝဲဒၣ်မံၤစ့ၢ် အီဝဲဒၣ်မံၤဒဲးဂီၤလၢဘျီၣ်နီၢ်တၢ် ကဲဖုမိၢ်နီၢ် မၤဆဲးလံကဒါလီၤ။ လံဝဲဒၣ်လီၤတဂၤနီၢ် လံပှၤထိၣ်ဝဲဒၣ်ခူလူင်ခီၣ်ထံးလၢပၢ်နီၢ် အီဃုဝဲဒၣ်ကူမ့ၢ်လါဖၢၣ်နီၢ် အဒါဝဲဒၣ်လီၤယၤ ဆၣ်ထံးဒဲးသီလဖါနီၢ် အီမးဒဲးလၢ လူင် လၢ လူင် နီၢ်ဒူမး ဘၣ်ကူလၢ လူင် လူင် နီၢ် နမ့ၢ်လၢသုလၢပှ့ၤအီၤယၤ နနီၢ်ဒဲးသီအီစ့ၢ်လီၤမး။ ထိၣ်နီၢ် အံၤဒါဝဲဒၣ်နီၢ်မုၢ်ယဲၢ်ပူၤဒုးနီၢ် နဘၣ်လံလဲၣ်ယါအီၤလၢၤဘၣ် နဖိန့ၣ်ယါနီၢ် နလီၤသၢလီၤ နဝံဘျဲၣ်လီၤဒုးဧါ ဒီးဝဲဒၣ်ထိၣ်နံၣ်ဖၢၣ်နီၢ် ဂဲၤထၢၣ်ဝဲဒၣ်လၢထၢဖုမိၢ်နံၣ်ဂၤနီၢ် ထိၣ်နီၢ်ဂဲၤထၢၣ် ဂဲၤထၢၣ် ဂၤဝဲဒၣ်ထိၣ် လိုင်းကျုံနီၢ် လိုင်းကျုံလၢခါနီၢ် မလိာ်ပသ့ၣ်ယဲၢ်ပူၤဒုးနီၢ် ဒဲးတဝီန့ၣ်ယဲၢ်နၤဒူမး။ ဘၣ်ဆၣ်ဒီးဒဲးလၢထၢဖုမိၢ်နံၣ်ဂၤနီၢ် ဂၢဝ်ဝဲဒၣ်ဖီနီၢ် ဂၢဝ်ဝဲဒၣ်လၢခံကူၣ် ဂၢဝ်ဝဲဒၣ်ခံကူၣ်နီၢ် ဖုမုၢ်နီၢ် နီၢ်လဲၣ်မိၢ် ဆဲးယိုမ့ၢ်ခံကူၣ်မ့ၢ်အ့ဧါ ဖုဒၣ်ဘၢ အ့ခံလီၤယါမိၢ် အိၣ်ခံသူသၣ် အိၣ်ခံသူသၣ် ဖုဒၣ်ဘၢ။ ဂဲၤထီၣ်လၢဒါခံနီၢ်ဆိၣ် လၢဖၢဒီးဒါလၢခံဒီးမၤပသံသို့လဲၣ် ဆဲးယိုနီၢ် ထိၣ်နီၢ်သံထၢဖုမိၢ်နံၣ်ဂၤ အိၣ်သူသၣ်လၢသဲးချၢနီၢ် လၢယဲၢ်လၢမီၢ်နီၢ် ခံဖးဒူဒုၣ်နီၢ်ဖျီဘီနီၢ် ဒဲးခံဖးဒူလၢဒုၣ်နီၢ်ဖျီတဂၤနီၢ်တၢ် ပှၤသံနီၢ်ယူၤဝဲဒၣ်လၢ အယဲၢ်နီၢ်လီၤ ခံဒီးနၢၣ်စ့ၢ် နၢၣ်လၢမနုၤကၠီမး သံယါဝဲဒၣ်လီၤတဂၤနီၢ် အီၣ်ဃိယူၤယၤဘီနီၢ် ဒဲးအီၣ်ဃိယူၤယၤ လူၢ်ထံလဲၢ်ထံနီၢ် ပှၤခံနီၢ်ဒါသံလီၤ ဒဲးခံဒါသံအိၣ်ဒဲးလူၢ်သဲးထၢ လီၤခဲနီၢ်တၢ် ခံနီၢ်ဆဲးခုၣ်သးလီၤတဂၤနီၢ် ဆဲးလ ၢခံသ့ၣ်ဒါမနုၤဒါဆဲးခုၣ်သးလီၤ ဟဲမနုၤအံၤကျ့မးသ့ၣ်လီၤသ့ၣ်နီၢ် လၢကျ့ယဲၢ်ပူၤလီၤဝဲအ့ၣ် ထိၣ်နီၢ်နီၢ်ဒါ ဒဲးခံဆဲးခုၣ်သး ခံအီၣ်ခိၣ်ဟဲလီၤ မ့ၢ်လၢထၢဖုမိၢ်နံၣ်ဂၤနီၢ် အသးမဲဆဲးနီၢ် ဝးထိၣ်မးတၢ်တီတီ ဖုမုၢ်နီၢ်အ့ၣ် မၤမၤပသံသို့လဲၣ် ဆဲးယိုဒုးနီၢ် မၤဘၣ်လၢအ့ၣ် မၤဘၣ်လၢအ့ၣ်မိၢ် ထိၣ်နီၢ်လၢဘျီၣ်နီၢ်တၢ် အီ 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 နီၢ် မၤကၠဲကၠဲဘၢမး မၤကျ့ကျ့ဘၢ အီ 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 ပှၤမုၢ်မ့ၢ်ဃဲနီၢ်တၢ် ပှၤဖျါဂဲၤထဲဒဲးလိုင်းန့ၣ်ဂၤနီၢ် ကျၢၤကျၢၤ ကျၢၤကျၢၤနီၢ်တၢ် အ့ မိၢ် ပၢ်ထီၣ်ဖျၢၣ်ဂဲၤထဲဒဲးလိုင်းနီၢ်မးလီၤဝဲ အ့ မွဲမး အ့ အ့ သးဆိမးလၢကဲလီၤ ခံတုၤအိၣ်ဒဲးမိၢ် အအိၣ်ဝဲနီၢ် ဆီၣ်ယထိၣ်နီၢ်တုၤလီၤ ဆဲးခုၣ်သးနီၢ်မိၢ်လီၤဝဲ အ့ မိၢ် ဟဲလံာ်ဆူၣ်လူဖျၢၣ်လိုင်းဧါ အ့ လံာ်ဆူၣ်လၢဟံၣ် ဖုမုၢ်နီၢ် ဆဲးလၢခံသယုၢ်ဧါ နလၢကျ့ယဲၢ်ပူၤဒီးအီၣ်ခိၣ်နၢ်ဟဲလီၤ နကျ့ယဲၢ်ပူၤဒီးဖုအါကၠီနီၢ်လီၤမး ဖျၢၣ်အံၤဂဲၤဘီၣ်ဘီၣ်မး ဟးကူၣ်ဖျၢၣ်ဧါလီၤ မိၢ် ထိၣ်နီၢ်လၢဘျီၣ်နီၢ်တၢ် အီ နီၢ် ခံနီၢ်ဆဲးဖုသး ဆဲးဖုသး ဆဲးဖုသး အီၣ်ခိၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်နီၢ်မး ဒဲးလိုင်းလူၢ်နီၢ် ဂဲၤထဲ ဂဲၤထဲ ဟု ဟု နီၢ်ဝဲဒၣ်ချီၣ်နီၢ်န့ၣ် ဒဲးခံနီၢ်ဂုၤဂၢၢ်ဖျၢၣ်နီၢ်ချီၣ်နီၢ်တၢ် ပှၤဆဲးဖုသးနီၢ် အီၣ်မးဒဲး ဖုတလဲ တၢ်သးနါနီၢ် ဘါမးဒဲး ဂီၤခူၣ်နီၢ် ပျၢ် အီၣ်မးဒဲးဝဲဒၣ် ဒဲး လိုင်းဆးနီၢ် ဂဲၤထဲ ဂဲၤထဲနီၢ်တၢ် Gam mơ̆ng ai no kuo pona. Wei mă kuan di, wei mă kuan di. Blai blong wan no ke. Wei cho, wei cho. Mẹ plak ku yo lu ba mẹ plak le la. Lo ba. Phu kuan cho. Wei mă kuan di. Ê. Blai blong aku đau gì. Ba no le. Gam mơ̆ng. Ê, ê, gam mơ̆ng lo wei. Khi o khô le la đu lo e. Kli o bơ he lo e. Hơ ô thu pa ya ya. Ti ke plai hơ no thi mo. Kơ chong thi no gơ thi no. Mẹ khi a loi. A khi a, bu khi pa du thơ thơ du, yu du no. Ô khu thơ yu du. Hơ ma kli kli bơ, ơ di, wi ge lơ hơ ge, ô khu khu thơ he lo. Thong no lơ blong no da. Kơ chong thi no chăm mẹ la sa mẹ khi e. Kơ chong thi no, phu ka cho ô thơ, cho ma li no thi lo. Thong no lơ blong no da. Ba chang la kơ chong thi no chang wei da chua, chua, chua no li wei da lo. Li bo no thi no. Kơ chong thi li, li, li. Để khi no da wei da để plai ge no thi no. Chăm mẹ kơ chong thi chang no plai gì mo. Bi do kli do lo. Thi no kơ khi no ge phu ma da chua, chua, chua no kơ chong thi no. Để đau wei da khi ge phu no thong wei da lơ thơ bơ. Đô chu chu lơ ya wei khi wei da thu mày na để lơ bai no mo. Để thong wei da no để khi ge phu chua, chua, chua no. Kơ chong thi no để khi phu cho ma ai ku bo no thi no wei che phu da thi no khi no thơ lơ lư. Lòng khai tòa nè. Để khi thơ lơ lòng khai nó, nó ple ma. Wa phu ni. Ga để lu khi gọn thai, để ga khi gọn thai nó wa khi ni, phu ni nó. Khi lơ đu nó ko wa nó ta. Khi đu nó. Plai plu da tu do, tai bơ wa bơ kla nó, chăm mẹ đổ nó để con mo. Đổ nó để con, nó ba lo là ba. Plai plu da thong nó tu là mlai nó, lu ta li bơ kla nó. Ma đe yu ye. Pua, kơ chong thi no, thi yo a gơ che no. Để kơ chong thi li. Kha thi li bơ kla no, chue chue no a. Lu thi li bơ kla no, phu chọ ai đe. Kơ chong thi no a. Thi khong no, kơ chong thi no, đu để chư no wa. Ai kơ chong thi chư no, chăm mẹ ai la no. Mẹ nơ bơ yu sua, kơ chong thi no, tha chư lơ khu phơ gong no ta. Phong ni wei da khi khong no, tha wei thai sa wei da để. Sai thơ wa thơ la pa no a na ba lo ba, phong ma đe bau ba, bau ba, bau ba no ta. Wa ta mẹ na sai ya lơ. Để nó khi lơ đu nó, wa wei kai ngai. Khi wa kai ngai wa nó ta. Kơ chong thi no ko gì. Wei ga mơ, ga mơ. Ê, ê, mơ khua. Gong ya loi da thi khi yo no. Mẹ na thi o khi o thai de ho le loi da. Ga mưng de yo no, mẹ ge tho. Ma ni cô mày thi mo loi yo nai phe no cô mày thi o da. Yu du no ya, mơ khua. Ma bai khi lơ đu yo no. Lo wa no kai gai mơ, a kai gai ya. Mẹ khi đu, ô ta mẹ sới ya, phu chọ ai ya da, ma chong mui da thi ya. No ya, no ya, mơ khua i chai kho la pui wa. Ga mưng thi loi da, ai yu du no, na thi thang da ke ya ho loi. Ai yu no ha da, pha da ma li ke da lo loi. Ê, ê, ga mưng loi, thang da ga mưng thi no ko ba le bu. Mơ khua thi. Phi nong tu di, kơ la mai mo, kơ chong thi no mẹ ba, ma bu lơ de no, sa la khơ. Kơ thai ya lơ. Mẹ ga mưng chơ ku no di mai bơ ti de lơ bu, blai blong wa no ong cha si. Ga mưng no, ku da ga mưng ai, yu no, ga mưng phu mưng mo, ta mo su. Awe no long phu da tho dai. Mơ khua loi. A mưng no pa tai ya mo, phu ta khua loi ke chang kui lai kơ loi. Thong klai no phu ta khua loi. Pa phu mưng no ka la ji, lu plak kla no. A mưng lo bi no tu no mo. No phu mưng mẹ yau hui nai yau le, blai blong wa no cha. Ô lu chi hui chi hui ya. Ai yu du no mơ khua loi, thang tơ ga mưng no ka ho loi. Ơ ya, ơ ya, ma thang tơ da ơ ya. Thong no ke chong thi no. Để blai blong wa no, thao nai lai no, ghé thai wei da lo, ghé thai, ghé thai. Ga mưng loi da, mẹ na ta wong no, ô, gan lo. Yu, ba thai, pha da, thon na ti thai lo loi. Thai klo, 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 no da. Thon wei da, pua mưng mi no, ga wei da la ta wa si. Để mưng mi ga la ta wa no, để di ta wong pha da, kai pha da no, thon si lo. Ê, mơ khua si, yu no. Ga mưng ta wong no ba no thoi lo loi da, chai khơ na ti du du li li ho mơ khua. Thong ong cha na ti mai da, cha ku na ti mai ba ti ti le bu. Blai blong wa no lo tang si ye no, cha ku i da mai blai blong wa, mai le ye wai choi no, cha ku mai ka chong thi mo. Ka chong thi de blai blong wa no yo, na thang phao da, la pai no, phao ti ya tha tha lo lo da, ke thang o pai, ta wong tha tha mo. Mơ khua. Thong no lo blong no da. Ga mơ e de phu mơ no, chai kho chai da, wai da ka chong thi de blai blong wa no, ke thang wai da lo. Ka chong thi de blai blong wa no da, thang wai da no lo. Mai ga mơ e de phu mơ no ge thang, ge thang, ge thang thong wai da de la, tau wong no da, pa plong cha ji dong di. Mai na di li je lo pho yu mai ge thang plai ma lo, dong di e. Ba lo di o le e dong. Li thong je du ya, ko mai da thang de mơ khua ning a no. Mai la da thang de mơ khua ning a no thi ne. Khi no ai cho ha la, ha phu mơ de ha ning a yo. Na ti tong no de khi ge lo e, a tong no ya khi pha du lo e da. Khi pha du le du, yu du no, mai mơ khua le ga no, mai mai bi de dia wa, de khi phu cho ai a wai shu khi no bơ ma, ơ no, mai ke chong thi. Khi du no, thi wai da lu tali bơ gla no, la ma bơ ma the no mai. Phlơ no bơ yơ pha du, lo da, bơ yơ ya, bơ yơ du ma, mơ khua le ga no. Ma thu hon dei ha ja wa du thi ba, lo, ha du ha da khi da. Ha ma shu no lo lơ ki, de ha gơ ki lơ no, ha lu wa thu yo, lo da. Ơ ya, ơ ya, mai na di da phlơ, na di mơ khua de de, mai ke chong thi de di lu pha no mai, o ta wong hua di ong cha cha lo. Ong cha ba, mai di ke thang chi yang yi lo lo da, di mi li chi yang o chong, ning a no, la la ga no mai blai blong wa mo. Di la ong cha a mai. Wai no, cha la bi no do ja bru no, ha ta wong yo. I lu a cha la pha du ja bru no, ha long hu bi cha la bi no du no. Phlơ no ma ba le cha la pha du de mo. Phlơ o bi no du pho no. Ta no da ji lo da. Ta no ong cha ta wong mai ji ha. Ơ ya, ơ ya. Thong no blong no da, ga mơ ai de phu mơ no ge thang thang wai da lo, ge thang, ge thang thong wai da la, ge no da. Ê, phu mơ no e, ai yu no. Dong long lo, cha thei no, dong long wai da la kai, la kai, bi du ong chu e ma mo du mo. Dong long wai da gong lo blong no da. Cha phao nai ke no, ong lu wai da lo. Ong lu wai da thei no la ning, la ning, la thong, la thong. La ning, la ning, la thong, thong no da, pua thei de di ba han tha di yang lo kli lo chai lo blong no. Ai yu phu mơ no, lo wai da li ku ni no mo cho, wai no de di la pha no thei. Ai yu no mo mo ong chu ku mai mo, ong chu ning a cha bu du. A si wai da di le, ku mai si yu no, no ong chu kham mung lo cha bu du no. Ơ ya, ơ ya mo, thong no li ku ni wai da mo cho. De mơ ga bu wa de di la pha no, ge pho na. Bu di lo mơ ai lo, no mo ong chu ku mai a lo, ong chu ku mai a. Ơ ya, ơ ya, i si lo, i si lo lo, yu du no. Mai, na ku mai yu no, mai, ma ba pơ, mai di du le, na ke thang pơ, blong ha ya. Ba pơ wai da ya bu, yu no, phu mơ no, ke thang yu a mi no thi ho lo da. Mo. Thong no, mo lo da na pơ ku mai thi du, ha ma da la ji mo. Ke yu ji bu, phu mơ no, thong no lo blong no da. A mu no pơ wai da ku mai no lo, phon ni wai da de khai no da. Pơ wai da pơ ti tu le, la cha mo o thei no, pơ wai da la phon, phon ni wai da a khai la phon. Ma lai kha wa mung no ye lui, e gu no thi kha wai no ye lui. E gu no kla u phai no ye lui. E ma le che ge da no, ma wai da la chi ye phlơ. La huai da no, ma wai da la, a wai phlơ ong mi nu thơ no, neng thơ. La kha yong la no ye lui. E gu no tau da wa no la chai, pơ wai da. Ai chang thei no, la chai ji lo. Cha la tau da wa di no, na phơ a chai bu du. Na dong a sai bu, a wai, ge mo sai di. Na o ui ba sai. De huai da de, che ge da de di ba, na ba phơ sa u lo di no. E gu no de, ai chang thei di la chai. Ai chang thei no la chai lo. E gu no de, cha ong phu la pa wei da. Phi wui la kha no. Phơ wei da ye lui. E gu no de, no ge no di. Phơ long wei da, mo o chai chai ble ji lo. E gu no de le. Thong phun e wei da phi la, khu long khong tai. Phi thei la kha no ne. A thei pha du no, phơ long thai wei da ye lui no lo. Phong wei da, phong wei da. No, phu mơ no na da lo ya. Da mo. Thong no blong no da. Ba chai no de le. Sa mo su mo cho de, mo bu de di ba. Ong chau ku mei bo na. Ong chau no thau ma thau, thau ma thau, thau ma thau, pua ong chhư̆ wei da bli bli no pua lơ neng pau pau si na. Pua ku mei di ong chhư̆ wei da lơ neng pau pau no. Thong thai wei da de lơ ke ga lo no. Ku mei si lơ pa no ong chhư̆ wei da. Ba ma lo mei na. Mei lo lo pa cha phao na ke no ke ong chhư̆ wei da lo. Ong chhư̆, ong chhư̆, ong chhư̆ si lơ chhư̆ neng mei no na. Ong chhư̆, ong chhư̆, ong chhư̆ de gu. Ong chhư̆, ong chhư̆, ong chhư̆, ong chhư̆ no da. Ong chhư̆ si no, ong chhư̆ wei da bli bli gong lơ blong no da. Pua tơ long thai wei da lơ tơ lu pua no, pua ni mei wei da lơ tơ lu neng tơ lu si no na. Thong no da, si ku mei no ni wei da lơ blong no. Cha lơ, si ku mei no, si ku mei lo mo, na ba ong chhư̆ dai, bi tu ma ke dai ku mei a pe tu no, na ba ong chhư̆ dai de, u cha lơ wong do lo. Thong no, ba dai wei da lơ neng do. U cha lơ tơ lu no, do long wei da si pu no lơ pu, pu no mei, pu no lơ chai pu du no. Nu chi pu wa chai a, ơ no, nu chi pu no lơ pu. U cha no lơ tơ lu, ong chhư̆, ong chhư̆. De ong chhư̆ mong lơ che lơ khle no, gu thai wei da de phiong do lo wei da. Gu thai wei da mong mong mei lo na ba gu. No ong chhư̆ bli bli mong mong ma si lo na kơ ku mei si lo. Thong no da ong chhư̆, ong chhư̆, ong chhư̆. Ong chhư̆ a mong mong gu a de phiong de ba ba gong lơ blong no da. Ong chhư̆ wei da ku mei no, tơ lu neng tơ lu si no da. Pua ke ga cha khai mei lo. De, gu wei da de phiong di mei si. Ba cha lơ, gu wei da de, a wei ma lo de, cha ku wei da mei khle a, ơ no. Khle de di mei si. Ong chhư̆ wei da gu cha de ku mei si gong lơ blong no da. A ke thong thai wei da wa sai lo ya. Cha mei ba de gu cha di ha. Ku mei si de ba long wei da lơ due ba no. Na mei yu nai ba lơ ba. Wa sai ya ba de. A wei u cha no nai. Thong no lơ blong no da, bli bli mong mong gu a wei da de ba ba no da. Ba chai no de lơ, ga mung, ơ no. Yo long thai wei da de thei no thong kơ mong no mo. Kơ wei da lơ pe, lơ pe, lơ pe no khu bai da si. Kơ wei da lơ pe lơ pe no da, phong ni wei da de klai no. Klai pha no lư long wei da de phi bai za, phi bai za ba ne. Bu bai za. Bu bai za no lư wei da gong lơ blong no da de. Kơ wei da lơ pe gong no, khlung wei da thong bu bai za. Khlung wei da thong klai pha no. Kơ wei da lơ pe gong, khlung wei da thong klai pha no. Thong no klai pha hui gong lơ blong no da. Lư a kla pha no tai ni thai wei da ku mei mu ku mei pha ro. Ku mei mu no lo wei da na ba ma ni wong ka dong, lo wei da na ba tai ni wong ka dong. Ơ mei lek ku mei pha no na ba tai thâu lo. Thâu lo no. Thâu khu dau da de no lo wei da. Pha thâu da ya. Ơ mei lek ku mei a mu no wong ka dong no. Ma lek khu bai za de no lo wei da. Ơ no. Nan no si. Ơ mei lek ku mei pha no tai wei da pha thâu no. Chi wei da khu blơ thâu. A kla pha no nai. Chi wei da lơ tong, lơ tong, lơ tong. Chi wei da de chư no. O wei da. A tong no khu tong si. A long no nai long, ơ long no khu pha. Ba chi wei da bi no du mo. Thong no lơ blong no da. Thong a phong khu no hui long thai wei da de ku mei lơ ya tai wei da a mo no mo. Ku mei mo no hui long thai wei da. Ơ mei lơ pe di mei ki ya. Hui long thai wei da phong khu gong lơ blong no. Ba chai no de lơ. Hui long thai wei da phong khu de ku mei mo gong lơ blong no da. Khlap bai thai wei da de mu ka kai no chi gong lơ blong no da. Sa zong thong ba lo. De sa zong thong ba, ok ya wei da sa zong thong ba gong thai lơ blong no da. Pao thong thai wei da a pho pha wa pa na ku mei no. De pho pha wa pa no, phong ni thai wei da de chong kai no. Tha wei da, chai gong lơ blong no. Ok thai wei da sa zong do. Ok thai wei da sa zong thong ba lơ blong no da, a ku mei no sia thong lo. Cha lơ ku mei di no, na ba ok song pai ma mo, na ba ok, na ba ơ ui a sa zong. Thong lơ na pao a pho thong de gong no, na tha a pho gong, na ba ok a sa zong do. Hơi pong jai bu du no, ok a khu zong mo, ơ no khu zong i pai ma, ơ no sia mo. Thong no lơ blong no da, tha thong thai wei da ku mei no, yo bu no na da lo ya, lo a da wei da ya bu. Sa mo su no lo thao mo. Ơ no, cha lơ cha tai ku mei yo no, na thong nai ni ho lo wei da mo. Thong no ta, pa ku mei fo no, me dong jong wei da mo, cha me plak e hui di o zi. Plak dong jai lagi ya jai bu du no, cha la mo zi wa mo. Dong yu jong wei da po na. Dong thong wei da mi pha no, o wei da, thơ ta lu de zi, la pa pa no, thơ ta lu no, la ta lu no, ku mei thơ pe. Yo dei long wei da thong mi pha pa no mo, thong no. O ki ya wei da thơ no, chữ long thai wei da. Ya me mi pha no. Ya me thơ ta lu jai bu du no. Ba cha no dei la ta lu no, no ku i la phong chữ long thai wei da thi no. Thơ thong pai thong ba do, thơ thong pai thong ba no da. Au wei dong long thai wei da no lo. Au wei li da thơ thong pa pai lo mo, na ba ok. Ơ no, cha tai wei da thơ chong o bi no lu mo, thi ku mei no. Cha la thi ku mei yo, plak tai thong ka, plak pha long khu de nai jai bu du, plak o plak plak lo, di no. Na pha long wei da, thi ku mei no. Thi ku mei no thong phlak ong lu. Thi ku mei no thong phlak kau gong phlak ong ki khain wei da, thơ thong no ne. Na pha khu de nai ni. Ne pha khu de nai jai bu du no. Phlak phu sha de o, phlak phu sha de phlak lo. Ơ na, cha lo wei da bi no lu mo. Chong bu no thơ bu de. I tai lu da thi ku mei, i tai ba da thi ku mei, si ko jai bu du no, pha long ba la phong khu do de nai la khi ya, bu. Ma lo ba da no, bi no du no lo ya. Thong no, ga mei ai de phu mei wei da nai ga no da. Dong thong wei da thai no lo. Dong thong wei da thai no, cha phong nai ke yo la blong no. A di thơ phu mei nai ga no. Plak e hui thai no, ong cha wei da. O, bu long ong wei da ta de thai no lo. Cha me a thi wei da pong ya thong no du la mai lo mo. Ga ma ong cha la bai. O thai wei da la nai, la nai, la thong, la thong. Thong phu no li no ta. O chong lai ba la ku a di sai. Lo thai chong wa phu song thi pa la gai no ma pa thao chui thong i tu no tho. O tho thai a kau la, o dei de a kau la, a nai, nai si khu dai. O ku chong na chong